Mari mari pu chillkatufe, fachantü chillkatuaiñ sufijo me. El sufijo me indica que la acción del verbo se irá a realizar a otro lugar con una intención de volver. Se traduce como ir a. Lista de ejemplos. Chillkatun, chillkatumen, fui a estudiar. Dungun, dungumen, fui a hablar. Allkütumen, fui a escuchar. Nütramkamen, pemen, lefmen, pürumean, iré a bailar. Rakimean, iré a contar. Kellumelayan, no iré a ayudar. Ejemplo de oraciones. Kiñe. Fachantü nütramkamen tañi pu wenüy iñchiñ. Fachantü nütramkamen tañi pu wenüy iñchiñ. Hoy día fui a conversar con mis amigos. Epu. Ligkura kellumey fey ñi wenüy chi mingako mew. Ligkura kellumey fey ñi wenüy chi mingako mew. Ligkura fue a ayudar a su amigo en el mingaco. Küla. Puliwen lefmen chi lelfün mew ñi newenngeam palin mew. Puliwen lefmen chi lelfün mew ñi newenngeam palin mew. Entrada la mañana o en la mañana fui a correr al campo para ser fuerte mi en el palin. Fey müten pu chillkatufe.